Jilata Ramiro, kamisaki. Kamisaki kullaka Carla, kamisaki jilata Freddy, kamisaki kanantasqasta. Aka jayp'unkasin arunt'awi jilata Freddy. Tawqanukir tumpirit jalaniwayta. Sumpini. Ah, está pues. Walik, walik jilata. Tumparawaytat, está, ya. Jis, jis, jilata Freddy, kamisaki. Waliki, waliki, kathapt'asiñani jilata Ramiro, kamisaki. Kathapt'asiñan, kullaka. Jaya pachata purt'aniwaytaxa. Jis, wali jaya maranakat. ¿No? Praknam sarnaqaskapuntu. Waynakïsktawa, waynakïsktawa. Jis, ña 30 maranïxarakixa. ¿No ve? Jis, jis, jis. Walik jilata, a ver, pacharu atipt'añani, jilata Ramiro. Unas purt'aniwayta. Machañs thuqhuñanaka utjanistxa, ya. Jis, thuqhuñ umaña utjani jilata Freddy. Ah, ya está, pues. Jichha seman tukusi. Ya, pues, nam Carlampi jutapxaxa. Atipa atipa jutapxa. Tipa, tipa. Ya. A ver, qhanañcht'awayañani. Jilata Freddy, aka jichha seman tukusiwa, aka sabaduruwa mä maran phuqt'ani markaxa. Ah, ya. Comunidad Phina Sallatiji, khaysa municipio de Corocoro, provincia Pacajes, del departamento de La Paz. Phuqaña payancha. Uka markan jilata, kunatixa 12 de octubre uruw juk'ampixa akaxa phuqt'asipkaxa 86 maranak, 86 aniversario, uka markan kullaka. Ukañkamaxa jilata Freddy, pasir semanas jutaskarakiyätwa, jichhama awk'itxa, amt'ayiriw t'ijunwayta wasitata. Kunatixa, jis, jis, laqakiw pachax sarantarak kullaka. Ni semanax tukusxarakiki, ni chikxatarakixi semanax kullaka. Pachaxay laqakipuniw sarant, ukat ukhamakipan, miércoles urukipan, qharjurpurkixi, ukat Jumax ñamakis jakjakpachata urunakxa. Jisa, jis, ukhamaw jilata Freddy. Pachaxay laqakipuniw sarant. Jilata Ramiro, saskayätaw nayrïr pachaw jichha amt'apxaraki, qhatuw wakicht'atäni sasin, uka qhatunsti kunanak saljt'asir apanawapxarakirista. Juk'ampixa markaxaxa mä zona ganadera ukhamaw, uywanaka juk'ampix utjix. Juk'ampix wakanak. Ya. Akax urqu wakanak, qachu wakanak uka utjix. Uwijax utjaskarakiw, ukatjamaw aka jayp'unkasin jilata Freddy, kullaka Carla, nayax jalanwayta akax invit'añataki, maymaya comunidades, kawknir comunidades ukanakatixa aka Sallatij thiyanqamaskixa, kullakanakas, jilanakasa, uywanak irpanipxañapataki. Khaysa comunidad Colque Alta, Phina Litoral, Phina Llallawa, Chijchi Baja, Phina Pallini, ukhamaraki yaqha municipios, kunatix nanakax qurpasipxaraktwa, municipio de Comanche, ukhamaraki municipio de Caquiaviri. Uka jak'ankirinakax khaysa Chipanamaya, uksankirinakax, kipkaraki apanipxaspa jilata Freddy, kullaka Carla. Taqinit apanipxarakirista. Jis, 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 ukhamarak khaysa Chijchi Arriba, ukankirinakax Sicuypata, Qallirpa, Ballivián, Janq'u Marca, Santa Rosa, uksankirinakaru jawillt'awañ munti jilata Freddy. Jawillt'awañan, ¿no? Jawillt'awañan kunatixa. Kunapacharus qallant'apxata, kunürunisa, taqi uka qhanañcht'awañan. Uka wakiskir. Aka jichha semana tukusiniw, sábado uruniw, akaxa sábado 7 de octubre uruwa, aka feria anual ukax sarant'ayatani, jilanak kullakanaka, khitinakatix aka pacharu Radio San Gabriel isch'ukt'asipkarakta, jumanakaw jawillt'atapxata, irpanipxañamataki, wakitanak, yaqhipachax aka pacharu jilata Freddy, kullaka Carla, janikirakiw umas utjiti, ña mach'a pachakixi, ukatjamax yaqhipachaxa, markachirinakaxa, past'ayxakista sasin sapxarakispay, juk'ampinas, jan umax utjkchint ukat t'aqhisxaspay, uywa wawas antiguo, yaqhip chiqanakanx utjaskarakiw yaqhipanakanx, inas jupanakax alt'asiñ munapxarakchispa, yaqhipanakax ukhamarakipï, alt'asip mawk'itamps lik'int'ayapxixa, ukat juk'amp chaninuru alxt'xapxarakix. Ukatjamaw aka jayp'unkasin jilata Freddy, kullaka Carla, nayax wasitat jalanawayta jawillt'añataki. Sabaduruxa jank'itata, niya 6 willjtapachax niy uruxchixay. Uka pacharux ukankxapxañapawa, aka maymaya comunidades ukankirinakaxa, alxt'asiñatakisa, kipkaraki alt'asiñatakisa. Uka chiqarux purt'apxarakiw aka Viacha markatsa, khaysa Topojo markatsa, kipkarakiwa khaysa Caquingora, Tomata tuqitpach purinipxarakiw, waka layrix. Jupanakarux jawillt'awaya, ukhamaraki khitinakatixa productores ukhamäpki aka ch'uxñachunak puquyirinakasa, ukhamaraki khitinakatixa jis, muxsachunaks puquyapxarakixa, jupanakas purt'anipxarakispa. Amt'ataniw, mä refundación ukaruñtataniw, kunatix khaya maranakanxa utjanwa qhatux. Jichhax aka pacharux janiw utjarakit, pero ukañkamaxa. Wasitampi uñstayawata. Uñstayata. Chhalaqasiñanak utjarakinit, ukat yungas junt'u markanakat jutañ yatipxaraki, ukat yaqhipanakaxa, khaysa Loayza markata, kuna chhalaqt'asiñaniraki ch'uqi utjitixa, wali karuxarakisä sasin ukanakasa wakichatarakispat. Ukhamaw, ukaw, ukaw jawillt'awix kullaka. Ukhamasp satawa, pero ukañkamax yaqhipachaxa, nayra kutisakipan janis ukhamakirakispa, pero ukañkamaxa invitación ukax taqinirkatakiw lurata jilata Freddy, kullaka Carla. Taqinir ukham jawillt'ataxa. Jis, jis, ukhamaraki akaxa arunt'awayä aka jayp'unkasina akaxa khitinakatix irpiripxaraki aka comunidad Sallatiji. Akaxa Muro Pilar markar purt'añankiw jilanak kullakanak, jumanakan akax jani chhaqhapxañamataki. Muro Pilaratxa mä 5 minututukïpachaw awtutxa. Kayukix mä 20 minutunakanx purt'xarakiraktam, mä 15 minutitos de caminata, señor. Ukhamakiw. Muro Pilar markat jiskt'asipxätan ukaxa Ballivián, Alto Ballivián, ukat saraqt'añankakiw. Ukhamax arunt'awayä aka jayp'unkasina. ¿El Alto markatsti? El Alto markatxa aka cruce de Villa Adela, uka chiqatwa mistu. Kawkniri awtutix Corocoro markaw sarkixa, ukaw purt'ayixstan jilanaka kullakanaka. Arunt'awayä jilata Octavio, aka Jaubaldo Octavio Aquino Villca, jupaw ast p'iqinchaskaraki. Akaxa mallku originario, ukhamaraki kullaka mama t'alla originaria Marta Aquino Villca, jupas arunt'ataraki, ukhamaraki mama t'alla qillqiri, doña Lidia Mixto Ingali, mallku anatayiri, jupas arunt'awayä aka jayp'unkasina, don Juan Clímaco Aquino Calderón, mama t'alla anatayiri, jupas kipkaraki arunt'ata, ukhamaraki mä representante de salud, ukasa utjapxarakituw jilata Severo Fernández, ukhamaraki taqpacha, khitinakatix akapacharu, Sallatiji markani sukt'asipki, jupanakas arunt'atapxaraki jilata Fred. Walik. Suyapxamaw jank'itatpacha. Walik, walik. Jank'itatpacha. Walik, walik. Alwata purt'anipxä. Ukatarak jan purinimkasmat. Listukawapkata. Walik jilata Ramiro purt'aniwaytaxa. Askina jilat kullakanaka, ukhamasti sábado, sábado willjtapacharu purt'añäni. Ukanxa yasta waka mañasunaka sarawayapxam alt'asiri, no sé, abarroteras, manq'a phayanaka, muxsa achunaka, ch'uxña achunaka, kunayman q'ipiwayapxam alt'asiri. Ukakipkarak alt'asirisa, kutantawayapxam sasina, comunidad taypitsa jawillt'awayaraki jilata Ramiro. Waliki jilata Ramiro, janiw chaqasita kutakitawan. Yuspagar katuqt'atamat kullaka Carla, kutirinakamsa, purt'anikirakiw, yaqhanakata kusinataki. Walik. Walik sayan.